Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santabe ta, cina ra angi ba la mada, sa'e ra ari ba la mada, dan ina ra ama ba la mada. Saat-saat ake dou doho Mbojo ro Dompu e, wunga darurat virus corona. Jadi himbauan pemerintah tu untuk stay at home, bahasa Inggrisnya. Jadi bahasa Mbojon ka, midi pu aka uma untuk sementara waktu, aina pana losa rero. Demi keselamatan ndai bersama. Ringa re, ita doho re ai ja na tele. Ngoa kai pemerintah ka, stay at home ka, atau midi aka uma ka, demi menjaga keselamatan ndai bersama. Ringa. Jadi ita doho re aina anggap ente aka virus ma ngara la corona. Eda mada ro dou doho ke wancuku anggap enteng na aka virus ma ngara la corona. Hi, doho ke si dahu kai aka virus corona ede. Na mai si virus corona re, lamba ao ke ba ndai ro'o parongge, ro'o paria, lo'i nata, wunta kampaja, ro'o kampaja, na lao lalo pa ni, aina ipi takabur mena. Aina ipi ngaha ba ro'i mena. Ngoa si ba pemerintah re, aina tele. Untuk sementara waktu ndai ke stay at home atau midi pu aka uma, aina pana lao aka tempat-tempat keramaian seperti pesta pernikahan, seperti piknik-piknik manja, aina pana. Wa'u si ra terbebas, wa'u si ra nggori virus corona re, terserah ni mau kemana, nggak ada yang larang. Untuk sementara waktu ke, pemerintah ka wanti-wanti untuk tetap stay at home atau midi pu aka uma. Aina da loa ka ao mena ita doho Mbojo ro Dompu re. Midi pu aka uma, aina tele. Ringa. Ngoa si pemerintah re, aina kalu'u kai ma fiko wana, kalosa kai ma fiko ku'i. Ma'alumu, na hina sabua dou aja virus corona ka, riu rata lalo mpa lu'u virus corona re. Aina ipi kai ngaha ba ro'i ra, mai ke ba tele dan segala macam, anggap enteng virus corona. Virus corona dihempas manja. Jangan seperti itu. Wa'u de ka lu'u virus corona, wedi pertampara mu. Maklum, ara Mbojo ro Dompu ke ando wara rumah sakit yang memadai untuk menangani virus corona. Jadi, la mada kaso memohon aka ita doho untuk tetap stay at home atau bahasa Mbojon ka midi pu aka uma, aina ipi tele. Ngoa kai pemerintah re, demi keselamatan ndai bersama dou doho Mbojo ro Dompu e, ringa po eli mada ke ni. Ringa po, aina kade'e kai fiko wana, kalosa kai ma fiko ku'i. Wa'u si ra lu'u ba virus corona pere, wedi mpara nangi ora mu, wedi pertampara mu. Ando au kau pemerintah stay at home, midi aka uma re, demi menjaga keselamatan dan kesehatan kita bersama. Ringa. Aina tele. La mada kaso mohon ke. Ita doho re, aina ipi tele, kade'e po nggahi pemerintah ka. Ya. Memang made ra mori ke hanya Ruma mpa ma bade na. Tetapi wara ja ku pencegahan dari ndai ni, apalagi mengenai virus-virus corona yang benar-benar nyata ke, la di mpa lalo ne'e kai. Ringa ya, mada mohon ita ka doho kaso ringa to'i pa video mada ake ke untuk tetap stay at home, midi pu aka uma, aina tele. Keep aware, bahasa Inggris na re. Tetap waspada na, bahasa Mbojo na. Ya. Mudah-mudahan video mada ake bermanfaat buat ndai sara'an. Insya Allah, amin. Mudah-mudahan ndai juga terbebas dari virus corona, dan mudah-mudahan virus corona ke wati mai lu'u na ara rasa ra dana ndai ake. Insya Allah, amin, amin ya Allah, amin ya Allah.